Ki nongïalam ka Achik Holistic Awakening Movement, AHAM North Garo Hills, ryngkat ki tnat kiba na ki shnong bapher bapher, ki la ujor sha u Deputy Commissioner bad Additional Superintendent of Police North Garo Hills District, halor ka jingwan tur ki nongkhaïi bar jylla ha ki ïew ki hat bad ki shnong ki thaw jong kane ka district, khlem kino kino ki kot ki sla na ki bor jong ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC. Kine ki nongïalam jong kane ka seng ki la kyntu ïa ki bor synshar district ban shim khia ban pyntreikam ïa ki aiñ bad ki kyndon ba la buh da ka GHADC, kiba la bthah ïa baroh ki nongkhaïi bym dei riewlum kiba wan khaïi ha ki ïew ha lum Garo, ki dei ban ïoh ïa ki trading license na ka GHADC. Ki nongïalam kane ka seng ki la ujor ïa ki dkhot jong ka synjuk ki nongkhaïi ha Mendipathar, Mendipathar Merchant Association, ki la wan ban khaïi pateng ha kine ki jaka khlem da don ki trading license na ki bor jong ka GHADC. Ki nongïalam ka AHAM ki la kyntu ïa ki bor synshar district bad ïa ka GHADC ban pyntreikam pyrkhing ïa kine ki kyndon, khnang ban ïada ïa ki nongkhaïi na ka jylla ban khaïi pateng ha kane ka district. Da·al chinga Achik Holistic Awakening Movement AHAM-ni gita dingtang dingtang regional unit-rang baksa Northern Zone aro anga CB headquarter Turani General Secretary ong·emingna, Mendipathar Merchant Association-ni bidingo FIR-rangko launch ka·aha. Batanggimin bilsirango chinga Merchant Association-na dingtang dingtang a·palchini re·bagipa, da·oni gita kemingna migrant laborers-rangna, maidakemingna bisongni identity proof-rangko chimongna nanga, uarangko bisongna chinga u·iataha. Indiba uarangko da·ona kingking bisong chimongja, da·oni gita kemna TNT, Trading for Non-Tribal, uarangkoba chinga bisongniko na·song antarangan nirokeming, da·oni gita ke association-an uarangko sandibo inemna chinga bisongna ge·etaniko dakaha. Women worker-rangko da·oni gita ke somoi gita seng·gnang watbo, da·oni gita ke ua Indian Factory Act-ni gita bisongko 6 bajioni attam 7 bajini somoion bisongko watna nanga ine chinga bisongna u·iataha. Indiba da·alona kingkingba mitam shopkeeper-rangde mai dakengana, dokandarrangde 8 baji batona kingking 9 bajirangosa watengana. Ar da·oni gita kemna bisong aganenga basakbade chinga antarang dilange dona inemna aganenga, mitam basakbade dilangjana. Ba dilange dongenchimoba da·oni gita kemingna pante me·tra mitamde mikchagrik ka·sagrik dakenga, ma·gipa pagipachi agangija rimerang katangenga, ian dakgipa a·selrang ong·jachina gita chinga bisongko changni chang u·iatachim, indiba uamang uarangko dakjani gimin, chinga uamangni kosako, Mendipathar-ni Merchant Association-ni kosako, chinga Mendipathar Police Station-o FIR-ko ka·aha, apsan dake chinga DC-naba lekkarangko on·aha iani bidingo, aro mikkangchi maikai ian dakgipa incident-rang ong·jachina ba ong·jawa, uni bidingoba chinga Additional SP-ming golpoaha, aro uamangnaba chinga lekkarangko on·aha. Da·oni gita kemna iako nigenchim ong·ode, not exactly maiba ong·a, da·oni gita kemingna mai ine agangen, human trafficking case-de ong·ja, indiba da·oni gita kemna an·chingni minority-rang, an·chingde as a indigenous tribe, an·chingde extinct ong·na da·oba dikdiksaba nangjawa. Uni gisepon an·chingko saoba tangkako mesokeming, saoba nok malgamko mesokeming, ropai chopemingna rimangeming katanggenchim ong·ode, uarangko maike an·ching ripingna man·gen, maike simsakna man·gen. An·ching ma·gipa pagiparang iani daitorangko ra·na nanga, da·oni gita kemingna concern authority-rangming maidake kam ka·enga ka·jaengako nirokna nanga. Aro chingni mol·molanide ma·gipa pagiparangkoba request ka·na ska, nokmarangkoba request ka·na ska. Na·simangni songona mande gital re·bagenchim ong·ode uarangko register ka·ama ka·ja, thanaona bisong register ka·ama ka·ja, uarangko sing·e sandie nibo. Maina inoba knal ambinsalo bachiniba mande re·bagipa iano kam ka·e cha·emingna sakoba so·ote donanggen, sakoba doke donanggen, sakoba ra·seke ra·anggen. Ba ua mandena maiba a·sel ong·genchim ong·ode, uako maidake an·ching sandina man·gen, maike ripingna man·gen. Uni gimin, ian dakgiparang incident ong·jana gita, bang·bata Merchant Association ba dingtang dingtang association-rang antarangni mande gitalrangko register ka·pachina chinga mol·molatenga. Uan dakemingna ia indakgipa incident-rang ong·jachina gita chinga mikkangchiba ja·kurangko ga·anggen. Aro iako aganengon chinga communal angle-ona re·anga ong·ja. Gimik jaton namgipa namgija donga. Gimikni culture-kon, gimikni tradition-kon respect ka·pachina, chingni custom-koba respect ka·bo, chingni emotion-rangko na·simang respect ka·pachina chinga na·simangko request ka·atenga, uni kosakon chinga na·songni kosako against ong·ja, na·songming chinga meli nangrimen dongaigen, indiba ka·sapae na·simang mikkangchide indakgipa kamrangko ka·pajachina, mongsongbatede ua namgija kamko bad intention-o kam ka·na re·baengachim uarangko chinga request ka·an baksanaba mikrakataniko on·na skenga. Re·anggipa bilsini November jani 16, 2023-o chinga Mendipathar Merchant Association baksa meeting ka·rime chanchianiko dakaha, uno chanchianion Merchant Association-ni saksni member-rang re·baa, chinga AHAM-ni gita sakskurang re·baa. Indake dingtang dingtang government-ni authority saksa re·baaha, uarangba attend ka·aha. Uno chinga chanchirime indake tik ka·aha. Re·baenggipa sal somoio ba re·anggimin sal somoirango jerangan ong·aha, uarangko an·ching re·anggimin sal somoiniko sandijanaha. Indiba da·o re·baenggipa sal somoina ia Mendi area-o ba North area-o dingtang dingtang dokan dakenggiparang, A·chik chadambekoba ong·jamaina, me·chikkoba ong·jamaina, pantekoba ong·jamaina, dingtang dingtang gipin jatkoba ong·jamaina, aro gipin biaponi re·bae kam ka·giparangkoba ong·jamaina, jensalo na·simang dokano kam ka·na rakkion, uarangko somoi gita kamoniko watna nanga, aro kamni kri, aro bewalni kri uarangna nama betonkoba, aro on·anikoba on·na nanga ine chinga tik ka·aha. Aro jensalo dingtang dingtang biaponi kam ka·na nogipa jonggipa pilak chadamberang kam ka·engon, uarangnikoba jejerangan kamna gita rakkiengachim, uamangni kam ka·giparangni photo baksa, ID baksa, jedakode address proof man·a gita dakemna verification-na gita chinga uko rakkibo, aro thanana copy kingsa, chingna AHAM NGO-na kingsa, aro Merchant Association-na copy kingsa rakkibo ine Merchant Association-ni President, Secretary aro dilgiparangkoba aganaha. Indiba da·ona kingking uamang thananaba mamung on·ani dongja. Chingnaba mamung aganani dongja. Maina chinga uno meeting-on aganaha. Mikkangchi haida nama namgija obosta ong·naba donga. Sakoba sike katnaba donga. Sako rime katnaba donga. Uno an·ching jean ian dakgipa obosta ong·genchimode an·ching jonggipa nogiparang, uno jedakode an·chingni ia uamangni address-ko, uarangni detail-ko an·ching ma·sina man·na gita ine chinga Merchant Association-ni dilgiparangko aganahachim. Indiba da·ona kingking uamang mamungko kam ka·ja. Aro da·o chinga uarangko sandinion batesa chingoni katani gimin.